Tes satu, satu, cek. Wok, nih. Satu, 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 cek. Li, murid kan pamakere libur nih jani nih. Pesu makan mi. Nyai pragat pesu. Libur sing libur mesti nyai pesu. Sing, maksudnya makan gitu lo, berdua gitu. Makan apa, Nyai? Ne jaen nenenan western food asane nenenan. Western food apa kene dek nena? Western food, western food. Tuh, jani to ira golek makan tuh harus hati-hati. Ken hati-hati nyanan penyakit asam urat megenep nyanan. Ngajak li terus bé guling, bé genyol gitu gena. Suruh B A B I gena aja, ne western food kan ada ne. Oh, sushi gitu ne lo. Apa madan keto sushi, sushi adi caro adan jelema, Nyai? Beh, li sing ngerti li nawang. Jok, mula Jawa li totono, mula Gen Y li sing cara yang Gen milenial. Nyai ngitung gen. Nyai kan mulo patogen, Nyai. Layah li totono ya. Terlalu tradisional nawang. Sekali-sekali coba go internasional layah gitu lo. Nyai sing nawang apa? Bali terkenal ulian apa? Ulian tradisional kita pertahankan, Nyai. Nyai sing lakikin bujang internasional. Tapi sekali-sekali kan dadi. Mula Jawa, basang tuh mula yang ngakuin basang tuh pada melen. Yen li tradisional cocok ne, yen yang apa masuk. Nah, basang yang lantang. Yen li kan bawa basang li ya. Bungut nyek baong, Nyai, basang lantang, basang lantang, basang lantang tuh kaden Nyai luwung. Luwung. Basang lantang tuh megenep dadi isin nawang, tradisional masuk, internasional masuk, apa idang masuk. Yen basang lantang jani makan bin seminggu maro beol. Yen basang bawa begitu isin langsung pesu. Tuh bawa. Selain tuh ya, yen basang lantang tuh cara yang ya. Yang tuh menerima padanya, memikirkan masalah itu dengan matang, dengan solusi. Nyai. Caro nak sabar gen, Nyai. Yen li kan len. Keto cek aeng, Nyai, caro rangdo, Nyai. Bedik-bedik basange. Bungut, Nyai. Yen li kan bawa basang li ya. Jani ada masalah, jani li uyut. Len cara yang, jani ada masalah, bisa ben mani mare man solusi. Panjang pemikirannya ngoang lia. Caro sekah, Nyai, ngajo mibo gen, Nyai. Anak mula tekan, toh. Yen Nyai sing basang lantang. Man? Bungut lantang.